Aduh, yung. Coa te nam da. Uku lak maleh. Dah, dah. Woi, sini kileak, bilai paneh nye. Awak gegih ye nokoa tun kelem. Asai gerok nyen ngen tobo o, woi. Terus ade je gelah mulung uku da, si mulai ne uku bangun, latak ningga uku kelem. Terus uku lak maleh ngen tobo o igai. Tobo o terus, adeak yo caro ne resek. Terus coa lak mulung uku. Uku lak mak lemau je. Mak lemau silek gesi do. Bela diri gesi nadeak tun do o. Lak belajar do kileak. Sebelum lak maleh ngen tobo o. Uku lak mesoa lak belajar je. Awak gegih ya bangun je. Sadei yo. Asai gerok kute ne. Binai bibi ya be. Lak temlawen tun tobo dedau de. Wai, gero lak jai. Lemau gesi madeak tun eh. Nam bela diri gesi madeak tun. Gesi nyanyi eh. Woi, Mang, woi. Lam ne. Musik kak yo. Ne. Ko pucuk di terus. Kak yo, kak yo, kak yo. Keklo. Ade ko, uku ade lak ngen ko dio, asu teduai eh. Kian. Dio asu kan, kak yo, kak yo kileak. Temot biar. Woi, woi, sabar, sabar, sabar. Cubo, cubo, cubo. Sabar. Baru mau cerito kan? Oh, dio. Nah. Payo, payo, payo. Belakang, belakang, udo belakang. Sabar, sabar. Payo. Yang tu cerito nak kan? Ayo. Dalam pucuk, ya ayo nulak do. Buk pucuk. Nam uku minai tulung kah? Nunda nya. Minai tulung jano? Uku leban, kuat. Nah. Awak gegih ya. Sadei yo resek nyen. Gero nah? Udo sitem, woi, ngen tobo o nak pesta. Alah, si uku tinggal nak suang. Pesta ipe? Ade pesta, cok kakak di puak bioa, gesi nadeak pak. Oh, gero cerito ne bisa basah o? Tobo o, coa namen gero tobo o menea, weh. Pit mingau uku. Nah. Lah, uku suang, tobo o da kuat sadei. Kaleu ko menem, mesoa masalah coa? Coa uku mesoa. Ha? Uku cuman temnang kekea tobo o didik. Ha, coa. Lah nalu ana. Lau uku saleak. Do. Lau. Terus ko lak maleh ngen tobo o? Ha? Ko maleh ngen tobo o? Coa ko nam maleh, ko saleak dute. Ko gi melatak kekea tobo o dute, melak kekea. Lah, ko mabuk coa? Coa uku mabuk, uku coa tidak oblek, kuat. Ne ko melak manjang kekea ba? Ngajo ko. Nah, coa, saleak si ko da. Coa te nam do da. Coa ko nam maleh igai, lak belajar masalah do, maleh nam keno da. Kecuali ami tun gemuak ko atau jano, buliak. Dio coa da. Gemuak ko, ko coa da gemuak tun kan, tun gemuak ko dute, buliak. Dio coa da. Ilmau lak meremon, gen ne eh? Coa te nam kagiak ilmau. Buliak temsoa tun, siapi gi nam do amik ko lak. Coa uku ilmau meremon eh. Uku lak ilmau bela diri gesi nadeak tun da. Bela diri ko, ami ko nam kute, ko sahelau do o meremon. Ko nak nosing ko yo, aku da ado. Kasar o ko, Mang. Ko dak guno mun do o ko da. Jo, yuk numa yo mak pucuk anu, gi pira bedidik ye. Coa nam ko. Belapen be, gan kayu ma. Kumu mulung uku eh. Kaleu baca o nah. De, coa nam ku mulung ko da. Mesoa tun luyen. Ha? Kaleu uku sambei ko mu tulung, sau ko. Buat melawen maleh dene. Ye guno ku mesoa ko pio. Tun tukang. Tukang jano? Manyo, keterawai da. Anak api ko? Anak tiak ku a. Api gen tiak nu? Alah, madeak da. Hai, manyo. Lak nyen kan ko ilmau? Lak. Ne, keterawai, serius lak nyen kan? Lak. Eh, manyo. Ami ko mabuk, lak muk, ko muk tuak, mabuk. Ami masih sekolah kah? Iya. Kelas kedau? Kelas 3. Kelas 3 jano? Kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Kelas kedau ko yo? Baku main tampar ko yo. Yo nyo, dio lah dang terus. Kelas kedau? Kelas 3 SMP. SMP. Nah. Uku muk do o tuak didik. Tando ko coa dak mabuk? Coa ai mabuk, muk tuak didik. Mening si. Coa da. Coa uku lak majea ko gi mabuk, ko gi teler, ko alau ko. Lah, gero? Tulung uku. Oh, patiak-patiak kekea ko be. Coa uku lak mulung ko da. Coa tulung nyen, coa uku lak mulung ko, ko jahat nyen. Coa lak baik uku a. Ba lak mai, ba lak ba, ko di kemain uku be. Woi, manyo. Dang ku nokoa ko palong be je. Bok muku nak sadei, bok muku belek be. Bok ba tiak ye. Si galak majea. Tetu tuku kede die. Pio da dong keluar tiak ye. Bok ba si pio da. Tetu tuku ne. Asai si mesolon si da. Dapet mucuk ke dio. Tiak ye ya. Si nokoa die. Lah, waktau nanti ko belek, gesi ko tuai yo. Udo lah, majea lah uku. Coa nam ku majea, uku coa gen, uku coa gen jano-jano, bae mengetua yo. Tenang da. Bae o yo. Padeak kumu yo, woi. Si buat kai je. Cubo ba. Woi, nam kumu silek ba. Gero ba lak nu yo? Ba lak maleh. Maleh jano? Awak gegih ya, latak kumu tegyo. Cubo ba. Woi, nam kumu silek a. Be ba, be ba, be ba. Patiak be ba lah. Te nam do o da. Tapi igai. Coa. Ke gunung nunggu au yo. Uku lak belajar ngen kumu. Coa uku lak melatak mu igai. Mu gerok nyen. Coa uku gerok yo. Ko ajea uku. Coa uku lak majea, coa uku lak majea. Lah, kumu yo. Be ba, ade gesi ba sembrang-sembrang. Tiga ai pulak ayo ah. Be ba dio. Mai belek ba. Coa te nam da, ku lak maleh. Maleh gen? Awak ye melatak kumu. Oh, ko sembrang ko yo. Elok nyen kumu. Woi. Ampun. Ampun, wah. Binai ngen kumu. Uku lak nyen belajar. Uku lak nyen belajar yo a. Belajar gen kelak nu yo? Belajar gesi nadeak tun, oi. Ha? Untuk mamon dirai ba. Belajar untuk baik buliak yo, ami untuk do o coa uku majar yo. Aku baik nyen ya. Ha? Lah baik, untuk baik. Lah baik nyen? Au. Nyen o. Oh, ko mengen bae o? Au. Salam kira nengko. Ah, tenang lah. Makasih ya, no. Oh, mai belek, mai belek. Apa? Ko nak ngerti anu, ko menang. Au, au. Oh. Dek, ko nak nginok be. Wah, ipe Sitan eh? Motorku usak. Lajau ku paneng sekula ye. Janji nyen Sitan nah. Motorku usak, uku ngiak tiakku. Macet nyen gawe Sitan, woi. Uku najak ne boloa tambeak kulo. Uku amen tiakku namen ngiak ne dah. Amen si coa namen coa mesti ngiak ne dah. Yo bakalau ne dah. Tiakku payeak program sua tukua barang, bajau, rok, belanjo eh. Jo si majak boloa. Si padek nyen. Taci tiak ne dau. Motor nam sembian, stom nam sembian. Uku pokok ne mupong. Api gi bodong ne gi? Uku gi bodong ne dah. Ikai kayang Sitan. Woi. Wah, dio wanu ye ha. Mian nyen motor ne. Jika silah upau kuasa ne. Uku coba mupang se gaya. Aje, mana belum eh? Pasti lah upau uku deh. Terus aku. Ini asai kau. Bang. Aja, rem tu lah. Gero ko yo? Lalu pa. Yo ah. Oke dek, mana ko melu? Gero motorku usak lah ko nu. Asai apa cepat motorku? Wih. Iya nebo lah, usak. Usak taro? Usak lah. Oh, jual. Kalau kan ko nupang. Au ah. Anyo ko majak dah. Ko melu motorku putiak. Motorku ba usak lah ko nu, ku calo ai. Ko kulo. Ko kan let beng. Coa si masalah ogi ku kene na. Ko majak kulo boloa kulo. Kena? Gero na, namen tiak nu ko boloa? Wah, aku preman. Uku mujan neti namen na. Baik ku madeak lah we. Baik yo we. Oh, nah. Niatnyo anu ku gilo sekula lah lawei dah we. Aku calo majak ko ah. Kulo nyen kemliak lah lawei yo kuak kuak. Pane wae kalau. Gero pane makak pane? Pane ngau. Cak dek pane makak. Wah, bae nyen motor nu gi. Liak mupang cah. Wah. Gero ko, motor nu binu jai ko? Kada au coklat lah ko nupang. Kulo nupang oi. Dak lah. Iyo. Jadi cocok ko penggek motor yo. Cocok apa, harus nocok lah. Wah. Ulanya ada motor pecah. Gero gi tiak ko jaga tadi. Oh, musuh dio. Lusuh di sana. Gero? Iba ko musuh dio ndak ko. Kulo nyen tengek dah yo bakas sekolah, oi. Ba, tahu ibu cocok dah yo. Motor ko usak lah ko nu, ah. Oi, ko nupang jo. Ko yo bodong be ba tegim baha dio. Gero cerito telbak. Ijai coa? Ijai ya. Ipe te lam soa pelatih yo? Dunio penani gen ada dunio, nak pulo ipe, nak wilayah ipe? Uku samo mot do, mari asuak culun ne lawei gero iba. Samo mot ko kulo. Cak kata mau. Cak aku pakai temau cak. Keliak ku milo mi ai, milo mi ai. Cak gen milo mi ai yo. Milo mi ai. Kakak nak kagen ku kia. Rai kada, udom kada. Upana milam soa pelatih. Uku tengek dah motor yo. Ijai, ni petem soa uyo, uku tem nai na. Sudo, perai batem baha dio yo. Gero itu yo? Te boloa be. Boloa igai. Au, boloa igai. Dah motor nu usak igai gara-gara boloa. Motorku usak, motor nu kalai usak. Ba te boloa bah. Bawa pengembian. Gini min nu, kalau motor-motorku tu. Gero, kaya ko. Buak kami. Ko ba kemi motorku. Gero, ba kemi motorku. Bawa bahal ba lak boloa cak. Ipe te boloa, ayo. Te mesoa pelatih atau guau te silek yo. Pulo maleh ngen. Kau cul asak culun nyo nak kai kai. Pulo maleh nyen lawei. Arabau. Si mokoi te. Woi, gem nek ko. Dai gedoson. Let's go. Ada yo tiga yang nilai tu kampolo ye. Beren. Yo, tu pecah. Obo, pio dah. Tum sa, tum eker kira. Ni put lap lap lap. Nyong belajar ngeman eh. Agu abang mengan deh. Siapa titik duai o? Si maksud de titik. Lagi ulai dio kerja sekula dio. Dah apa bola keme? Bro itu. Pisi mano yo, meleu iko rai. Gero ko yo? Cukup keliak rai meleu di duai yo. Ada uku yo. Tapi nyawa nyo kulo ke. Agak mirip ba didik. Tuan. Ko yo bae ko. Oh, mana lu? Ibu kau? Uku nanti dio no ko ah tuan dia. Api si moko ah? Ade si kelompok mantuai woi. Si betuk ne jago silek asai ku de. Gero di gerai duai. Meleu samo meleu. Asai ku gambaran ku dah cah. Tapi ku ni pesipak asal ngau ku. Ada gambaran. Saya kira awak ni, yo. Kata saya preman, kena jual dia. Kan isah kai yo kai. Coba. Aduh, dia. Bagas teh. Nak kena tolong, Cak. Saya tolong jano? Tolong uku meletak mantuai. Mantuai, coa si gi papi lawa kena tuai. Ko pacak ne ko mana? Lah ilah. Tun tuai terinyau, coa si gi ya tinyau ni, gar, gi tuai. Lungi aja kulo latak ni gi. Ba keliak ya. Ba. Uli do, bonding dah. Ba keliak kuko, awak meleu. Nam, Cak. Ni posisi, posisi dah, no. Tegio nak dumai, siap mau cubai. Gua belek. Umai nak kunan. Ro. Eh, lah, lah. Sino. Tengkok dio, yo. Bawa motor. Bulek bawa motorku cah. Bawa menek do. Ade wei tengkok buat dia ni, cah. Gesi, bau kita poah yo. Motor powe dio yo. Coa motor belau tian mak dio. Seke. Au, ba anak kai lagi. Ai, pelek. Oh, yo bo. Ban motor ba kai kute. Lah, dio nak jual kepalang ni. Rai baru diribut yo, dio bodong. Orang ini ajar selop. Oh. Selop ku naling mantuai nano. Ku cabi nai lak nyo selop ne. Kumlok ni, guys. Lah, woi, nano kepala. Bodong di. Tiga ribu, saya negro, baru buat tem suat. Balik ni kumlok, eh. Woi, lok uda ba ko jemak motor ku yo. Kredit ati sudo dio, perai ba bodong. Kena. Di jalan, rumah dio. Woi, do'o yo nak tudoi, Cang. Gesi padak tu putiak o, Cang. Ko mana bolong tempak ku palau nge dio. Ah, iya, uku madak di dua ye. Udah cocok, ngisi. Ai, oh, sudo ba, perai ba. Nge dio kan. Kena kita gromong yo. Gesi gromong. Yo mana dak tun kenai pot ah. Dak bodong. Yo, gesi dio. Yo, yo sepatu. Sepatu. Au. Gesi ginu yo. Keliak, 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 keliak. Semrai sepatu ngen dio. Coa serai ngen bapak. Coa putiak sepatu nu. Ah, putiak e, dio meleu o. Woi, ko tajam. Woi, udi bukan ribut duai e, udi. Merawat terus nati yo. Ada ba? Ko dute, mbah keme. Ko kai pe ko? Kai pe ko. Di panel, cari lagi paipe panel. Ada ba? Lelak o, uku. Bagi balap o, motor aju. Motor go. Posisi dio. Hah? Go aja keluar, ko beli nak umai. Deh, tiak yo. Tiak baik-baik, tak salah, tak salah lama. Coa tiak o ni enak, sai ko tiak e. Coa tiak o deh. Keliak ko pucuk ubai yo. Kaung pucuk ubai. Pucuk ubai rando. Rando ni ki ko ku do. Coa si gi gerot dah. Musim yo mesti gerot. Dio Malaysia ni, cah. Ginu gil Malaysia, ginu kulo ke si gi Malawi kulo. Lah ngiak tete duai. Ha, menyo si dah do. Kan liak cara mantuai. Do, mantuai. Masih pio lah udi dute, udi duai. Ami udi alak be uku tuun. Maya? Si jolok ginu au eh. Moi ba. Uku tuun ami udi alak. Coa tanam kodo moi. Lah. Ami si gerot nyen be uku tuun. Udi dute. Maya? Maya dute. Lagi gi ginu gi belakang kulo meleu. Kali ka sama-sama meleu. Dio kasak terus wah dio. Maya, maya. Tapi nah su bodong. Ko gen ulak, sawi ne gerok kulo, mai bau. Woi, padak bodong udi. Gesi ke megi bodong lah. Udi lah natak mana, cah? Mai bau. Udi dute, mai bau. Kuntu, kuntu, kuntu. Itu muat pio beca. Do, menyo siga kan. Sebelek, do belek nyo dah. Ko dute uku. Ko dute uku bang wan ano. Ijai ye. Weh, didik nyen pucuk ye. Tetap santai dute. Oi, lah, tiga belek yo. Nang keti belek ke ulak nu biagai. Ulak malu. Ulak nak belek yo. Uku lah majak si mai belakang. Dute apa yo? Woi, padak udi. Gero ne, Yung? Kartun ne ado. Wah, tinya, tinya rokok nut minya, tinya wa. Kotor gila, gong gila. Ah, jai. Buka pa bajau, ayo. Wah, gas ya, aku mah. Ah, tinya ini. Nulung, bro. Au, be ku mulung, be ku mulung mukung ke beo. Ko jaga, ko jaga, ko jaga. Gen gijau ya. Woi. Mantap. Beron. Mantap. Mantap. Tinya igai, ala igai. Tinya nyen, tinya nyen, latak nyen. Ulung, Yung. Ai. Uku tengkak, bro. Tinya lah, bro. Tinya, iku kuat nu nano. Mantap, mantap, mantap. Adek, silek dio ya, Wak, kan? Adek. Si jago dio, tinya nyen, mantap terus. Tinju, tinju. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Ampun. Hah? Ampun, Mang. Ampun nyen? Ampun, Mang. Wak, Wak, Wak. Sudah, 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 sudah. Mang, sudah, Mang. Sudah, Mang. Coa mak coa cigai, pucuk ubai ku barak o. Coa ke sekula udi e. Malas sekula udi e. Malas sekula, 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 sekula. Alamat sekula. Oh, alamat sekula. Buat makasih o. Oh, alamat sekula. Si gi makasih anu, ya. Kuat nanggung. Ku lak dio, lak latihan ni kumu. Jai buliak uku jai orang murid kumu. Latihan kumu. Abe men, men bae uku meker, men. Baik o, Wak. Men bae uku meker, men. Ku lak no, Wak. Baik, maju, ah. Tiga, tak kuat, aku juga kuat lah, tak mani mele, weh. Baik o, Wak. Itu ko dio. Lak belajar. Au, belajar boleh habis sekula. Au, au. Untuk mak baik o. Au, Wak. Bawa bola, bawa mata tu, bukan bala o. Ajo cubai kumu. Si gi nu ngeribut terus ya, kodo nano dah. Ni ko tu kajung nah. Dio bodong dio. Cubai kumu ajo, ah. Lawe, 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 lawe. Men, Wak, oh. Oh. Men ada, Wak. Oh, oke, oke. Ah, sudah, sudah. Coa kira pinggang, coa, Wak. Coa, coa, coa. Coa binai ya, belek, Wak. Belek, Wak. Coa binai ya. Ba belek alau sekula. Au, au, au. Sekula langsung, au. Coa ku binai kira. Kira, kira. Kalau aku main, min dong, main pak belakang, main. Bodong ni ulak. Pegang, pegang, pegang. Didik, Wak. Au, belek, Wak. Oh. Oh. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya.